Nhũang lứq la sa-ỡn Yiang cớp sễq bán anhia dũ náq con acái Yiang tâng ntốq rôm. Tâng tangái hái, hái sa-ỡn Yiang lai ca yôm, cớp lai ca ruaih parnai Yiang, tâng poang tarưp nâi hái rien la tamoong cỡt kia yỗn Yiang. Hái ễ rien tâng tarưp nâi yuaq cứq hữm tâng câu gốc ki Phau-lô pai án tamoong ki dũ ranáq án táq la cỡt kia yỗn Yiang. Ma khân lứq án la cuchĩt, cũng la kia. Tỡ bữn lap ntrớu. Cỗng ki táq nŏ́q yỗn dỡi tamoong hái. Hái rien tâng poang tarưp nâi, yỗn dỡi tamoong hái la cỡt kia yỗn Yiang. Dỡi tamoong cỡt kia la nŏ́q, nâi la muoi lứq ma hái chanchớm tễ ŏ́c ma parnai Yiang pai la tamoong cỡt kia yỗn Yiang. Ŏ́c bar ễn ma hái chanchớm tâng poang tarưp nâi la, cỗ nŏ́q ma hái cóq tamoong ma cỡt kia yỗn Yiang, cớp la ŏ́c parsốt tháng ma hái rien la ntrớu hái táq dŏq yỗn dỡi tamoong hái ma cỡt kia yỗn Yiang. Cỡt kia, la dỡi tamoong cỡt kia, la parnai Yiang chĩc sa-ữi lứq ŏ́c sacâm yỗn cũai dáng dỡi tamoong cỡt kia la nŏ́q. Ki hái dáng la chính Yê-su la sacâm, Yang la sacâm, Yang atỡng ki Yang sacâm tễ dỡi tamoong cũai ma cỡt kia yỗn Yiang la, Lu-ca pún 3 rana 9 pai la samoât ĩn nỡm aluang ma palâi o. Án pai la achât ỡt cheq nỡm aluang, ma aluang nŏ́q ma palâi o, ki nau dŏq aluang ki. Ki la án táq sacâm tễ một dỡi tamoong ma cỡt kia la samoât ĩn aluang ma palâi o. Moâm ễn la Lu-ca pún 3 rana 17 pai la dỡi tamoong cũai ca cỡt kia ki la samoât ĩn saro ma chong. Yê-su la sacâm tễ sa-ữi, la tễ dỡi tamoong cỡt kia yỗn Yiang. Yê-su sacâm tâng Yang pún 15 rana 16, Yê-su pai la samoât ĩn nỡm aluang, palâi aluang ma palâi plot cớp chong beng lứq. Tâng saráq ỡt khen, cũng atỡng hái la một dỡi tamoong cỡt kia yỗn Yiang la dỡi tamoong ma samoât ĩn nỡm aluang ma palâi níc. Phau-lô sacâm dỡi tamoong án la, hái dáng la tỡ bữn cỡt kia ntrớu, Phau-lô pai samoât adéh cutễq. Ki ma toâq bữn crơng ngoaih, bữn ngê Yiang tâng dỡi tamoong án ki, dỡi tamoong ki la bữn kia lứq, cỡt kia lứq. Tâng pún saráq nâi ki Phau-lô tiếp tục sacâm sĩa tễ dỡi tamoong cỡt kia yỗn Yiang la samoât ĩn tangan o ma Ncháu tâc. Tangan ki la toâq nau táq tễ crơng moat, tễ crơng rẻ, kia ntâng, cớp kia nghễl, ki ma tangan la têq nau tâc, ki la cỡt kia. Dỡi tamoong cỡt kia yỗn Yiang ki hái bữn bar ý ma hái yoc rien tễ nâi, la án pai la dỡi tamoong ma cỡt kia la dỡi tamoong ma Yiang tâc, têq táq ranáq Yiang, bữn kia yỗn Yiang. Khân lứq ma hái tỡ bữn táq ntrớu loâng yỗn Yiang ki, parnai Yiang ki pai la samoât ĩn hái la ntrớu, cũai sũt, cũai yỗt, tỡ têq táq ntrớu, ŏ́q kia ntrớu loâng yỗn Yiang. Nâi la máh ý muoi la, dỡi tamoong cỡt kia la dỡi tamoong ma têq táq ranáq Yiang. Yiang tâc dỡi tamoong ki, ki la dỡi tamoong cỡt kia. Ma ý bar ễn, dỡi tamoong cỡt kia, la dỡi tamoong hái la một dỡi tamoong ma án dŏq la moat lứq. Dỡi tamoong nâi, parnai Yuan pai giá trị lứq, ích lợi lứq, la yỗn dỡi tamoong la hái, cớp yỗn dỡi tamoong la dống vil, yỗn, parnai Yuan ki pai, yỗn xã hội nâi. Tức là moat lứq. Sa-ữi náq cũai hái plâu dỡi tamoong hái, hái táq yỗn tỗ hái ma cỡt rẻ chíq. Tỡ bữn kia ntrớu loâng. Plâu chíq dỡi tamoong. Bữn máh cruang ki la alới plâu tỗ chác alới la ntrớu noâng? Alới bữn práq sa-ữi. Alới chếq chíq acán ca thận nâi. Alới chếq thận nâi ki ntrớu noâng, parsốt tháng noâng? Alới bữn práq sa-ữi lứq, một thận ki toâq séq chít triệu, tỡ la séq culám triệu ki séq nghìn đô. Ki ma parsốt tháng la ntrớu noâng? Alới tamoong tỡ bữn toâq 40 cumo. Alới ca pứt chíq thận ki, tễ ca alới chếq ki la tỡ bữn tamoong luat 40 cumo cuchĩt. Hái dáng dỡi tamoong hái, sa-ữi náq cũai hái táq yỗn dỡi tamoong hái ŏ́q kia ntrớu loâng. Kia ma một dỡi tamoong cũai một số chỉ có ĩn la samoât ĩn tapoât tấm pian thôi. Anhia dáng tapoât tấm pian ki la ntrớu? Hòm. Giá hòm ki chỉ có 3 triệu, sa-ữi lứq ca lứq sa-ữi. Sa-ữi lứq la 6 triệu, 10 triệu hòm. Tỡ bữn cỡt kia loâng khân lứq hái ma tamoong ma hái táq yỗn tỗ chác hái cỡt ŏ́q kia ntrớu loâng. Ki ma parnai Yiang pai hái la Yiang pasếq lứq hái. Yiang pasếq hái, hái la moat lứq dỡi tamoong hái. Yuaq hái la bữn raviei. Hái bữn raviei. Hái bữn la parnai Yuan ki pai bữn pái phần dỡi tamoong hái: raviei, tâm linh, linh hồn và thể xác. Cái tâm linh là cái phần ma án pai la mứt pahỡm, parnai Brũ hái pai mứt pahỡm, la phần ma hái dáng Yiang Sursĩ, hái dáng Yiang, phần ma hái tương giao cớp Yiang, phần ma hái sẽ chĩuq nheq máh ŏ́c ntrớu hái táq la mứt pahỡm hái nâi. Ŏ́c ki tỡ bữn pứt, xác hái nâi cuchĩt ma mứt pahỡm hái, raviei hái tỡ bữn pứt. Cỗng ki la tâng Tê-sa-lô-ni-ca 1, pún 5 rana 23 pai raloaih lứq tễ dỡi tamoong cũai hái bữn pái pún. Xác hái cuchĩt ki noâng bữn mứt pahỡm hái noâng, raviei hái la sẽ ramóh loah Yiang Sursĩ, sẽ rablớh hái ki máh ranáq ntrớu hái táq la, Yiang Sursĩ sẽ culáh cóng kia yỗn hái. Cỗng ki sễq Yiang catoaih dũ náq hái yỗn hái tamoong nŏ́q ma dỡi tamoong hái ma cỡt kia yỗn Yiang. Cỗ nŏ́q ma hái tamoong cỡt kia yỗn Yiang? Ki parnai Yiang pai la tâng Yang pún 15 rana 16 la Yiang arô hái, Yiang rưoh hái, la Yiang yoc ễ tâc hái. Yiang yoc ễ yỗn hái cỡt palâi. Án pai cứq arô, rưoh anhia, cứq chóh anhia, yỗn anhia pỡq, yỗn anhia palâi. Yiang tỡ ễq dỡi tamoong hái ma ŏ́q dếh kia ntrớu loâng. Khân lứq hái ma tỡ bữn cỡt kia ntrớu loâng yỗn Yiang, ki parnai Yiang pai ntrớu? Yiang sacâm tễ dỡi tamoong ma tỡ bữn cỡt kia ntrớu la samoât ĩn aluang ma tỡ bữn palâi, ki ntrớu noau táq? Noau pai, noau kĩl. Saro ma tỡ bữn chong, ki ntrớu noau táq? Noau chŏ́ng tâng ũih. Dỡi tamoong tỡ bữn cỡt kia ntrớu yỗn Yiang, ki lứq samoât noau apŏ́ng tâng ũih. Samoât ĩn nỡm aluang ma Yê-su sacâm tâng Yang pún 15, la ranam 4, ranam 6, la aluang ki la khỗ, tỡ têq táq ntrớu loâng. Khân hái tỡ bữn Yiang, khân lứq hái tỡ bữn cỡt kia yỗn Yiang, dỡi tamoong hái ŏ́q giá trị ntrớu loâng. Parnai Yiang atỡng hái tâng máh tâm nâi dŏq hái têq dáng tamoong nŏ́q ma yỗn cỡt kia yỗn Yiang. Tâng Ti-muthê 2 nâi, pún 2 nâi, la ranam 14 toâq ranam 26. Hái si rien ranáq ntrớu hái táq ma tỡ bữn cỡt kia nhũang lứq. Ki nŏ́q, ranáq ntrớu hái táq ma cỡt kia yỗn Yiang. Parnai Yiang pai tâng nâi, ranáq ma tỡ bữn cỡt kia nhũang lứq la án pai ntrớu? La ŏ́c hái ralỗih. Cóq mới sưoq cũai tâng tỗp sa-âm choâng moat Yiang Sursĩ, yỗn alới sanhữ chỗi ralỗih ntrớu. Khân alới ralỗih, ŏ́c ki tỡ bữn cỡt kia ntrớu. Hái sâng parnai Yiang pai ralỗih lứq tỡ bữn cỡt kia loâng dỡi tamoong hái. Khân lứq hái tamoong ma ralỗih, rasuon, yoc ễ ralỗih, yoc ễ ralỗih la tỡ bữn cỡt kia ntrớu loâng yỗn Yiang. Tỡ bữn cỡt kia loâng yỗn ranáq Yiang. Táq yỗn ntrớu? Sễm ai hái tỡ ễq sa-âm loâng. Táq yỗn sễm ai hái sâng rúng. Táq yỗn ranáq Yiang cỡt rúng. Cỗ ngkíq la Phau-lô atỡng tâng nâi yỗn Ti-muthê, atỡng yỗn Ti-muthê atỡng yỗn máh cũai sa-âm. Cóq mới sưoq cũai tâng tỗp sa-âm nơ. Tỡ cỡn atỡng ống Ti-muthê sâng, ma tâng câu 23 ki, Phau-lô atỡng yỗn Ti-muthê pai: Cóq mới viaq tễ alới ca yoc ễ rasuon. Mới viaq tễ alới ca rasuon ki. Yuaq la ranáq ki táq yỗn cũai ralỗih. Ma ralỗih la tỡ bữn cỡt kia ntrớu loâng. Yiang ễq yỗn hái bữn muoi dỡi tamoong ma manoaq laviei chóq manoaq, manoaq laviei o chóq manoaq, ĩn án pai tâng ranam parsốt nâi, cóq mới bữn laviei mứt. Dŏq chỗi yỗn hái bữn ŏ́c ma ralỗih. Ŏ́c ralỗih la tỡ bữn cỡt kia ntrớu loâng. Sễq Yiang anhác hái tâng con acái Yiang tâng dống sũ. La machớng ki khân lứq hái ralỗih, ralỗih níc, ralỗih níc, ki hái dáng la dỡi tamoong hái tỡ bữn cỡt kia ntrớu loâng. Ŏ́c bar ễn ma tỡ bữn cỡt kia la ranáq hái táq la sarhống ngê mpha tễ ngê Yiang, cớp lai máh parnai tỡ cỡt ŏ́c. Án pai tâng nâi ma cóq mới viaq tễ noau sarhống parnai mpha tễ ngê Yiang Sursĩ, cớp parnai tỡ cỡt ŏ́c. Parnai ki dững cũai yơng tễ ngê Yiang Sursĩ. Parnai ki tỡ bữn cỡt kia ntrớu loâng. Máh parnai ma mpha tễ ngê Yiang ma hái sarhống, hái radững, hái táq ma puai mpha tễ ngê Yiang, la hái lai máh parnai ma tỡ cỡt ŏ́c ki, parnai Yiang pai tỡ bữn cỡt kia ntrớu. Sa-ữi náq cũai rúng, ĩn Hi-manê cớp Phi-lêt, alới táq yỗn sa-ữi náq cũai rúng. Alới radững, alới parnai pai lơi, alới sarhống ngê mpha ễn tễ ngê Yiang Sursĩ. Khân lứq hái táq ranáq Yiang ma hái sarhống ngê mpha tễ ngê Yiang, ĩt ngê hái, ĩt mứt pahỡm hái, yỗn hái táq puai ngê hái, ki lứq samoât la tỡ bữn cỡt kia ntrớu loâng yỗn ranáq Yiang. Tâng Ê-phê-sô pún 4 ranam 29 pai, cóq anhia pai parnai cỡt kia yỗn alới ca tamứng. Parnai tỡ cỡt ŏ́c ki hái chỗi lai noâng. Parnai tỡ cỡt ŏ́c ki hái chỗi pai noâng, hái pai máh parnai cỡt kia yỗn alới ca tamứng ễn. Tâng Phi-er 1 pún 3, ranam 4 pai la hái tatang languat laham la cỡt kia lứq choâng moat Yiang Sursĩ. Khân lứq hái tatang máh parnai ma languat laham la kia lứq yỗn Yiang, kia lứq yỗn ranáq Yiang, cớp cỡt kia lứq yỗn sễm ai hái ca tamứng. Cỗ ngkíq dỡi tamoong hái, hái chỗi táq noâng máh ranáq ma tỡ bữn cỡt kia yỗn Yiang. Ŏ́c pái ễn máh ranáq hái táq tỡ bữn cỡt kia yỗn Yiang la táq ranáq sâuq. Án pai tâng nâi cóq anhia pang yơng, cóq anhia viaq. Khân hái táq ranáq sâuq ki dỡi tamoong hái tỡ bữn cỡt kia ntrớu loâng choâng moat Yiang. Cớp khân puai luật nhà nước nâi ma khân hái táq ranáq sâuq ki ntrớu? Dỡi tamoong hái la noau chóq tâng cuaq. Ŏ́q kia noâng, ŏ́q cỡt dếh. Tỡ têq cỡt kia noâng yỗn xã hội nâi. Ki ma cớp Yiang Sursĩ, khân hái táq ranáq sâuq, ki ntrớu parnai Yiang pai? Yiang tỡ bữn tâc hái. Yiang tỡ bữn tâc dỡi tamoong cũai aléq ma táq níc ranáq sâuq. Cỗ ngkíq Phau-lô patâp yỗn Ti-muthê cớp máh con acái Yiang la máh cũai ca arô Yiang ki cóq pang yơng tễ ranáq sâuq. Viaq tễ máh ranáq sâuq la ntrớu? Cóq mới viaq tễ ranáq sâuq cũai póng yoc ễ táq. Tâng ranam 22 pai cóq mới viaq. Ranáq máh cũai póng tâng dỡi nâi yoc ễ táq la ntrớu? Ranáq sác sâiq, án pai ranáq sác sâiq. Langơp lapar. Nguaiq cha bũl blec, ễ noc hên nâi, đua xe nâi, nguaiq yama nâi, vân vân, sa-ữi ramứh nơ, sa-ữi ranáq cũai póng yoc ễ táq lơi. Yuaq dáng Yiang lơi táq túc lơi. Ling lát xe ki cũai póng đam. Cỗ nâi la máh ranáq sâuq ma parnai Yiang pai hái la con acái Yiang, hái cóq viaq, dŏq têq dỡi tamoong hái ma cỡt kia yỗn Yiang. Cứq hữm pái tangái ma hái tức la mục sư, cớp án nêuq bữn muoi hái chấp sự ma phạm tội, chơ noau kỷ luật dỡi tamoong án. Ki ma khân lứq hái tỡ bữn ngin cớp Yiang, ki dỡi tamoong hái, hái dáng la lap dếh dỡi nâi hỡ ma dỡi ntun hỡ. Tâng Ti-mô-thê 1 pún 4 rana 8 pai hái táq nŏ́q yỗn hái tamoong nŏ́q ma yỗn bữn cỡt kia yỗn dỡi tamoong sanua cớp dỡi tamoong ntun. Chỗi yỗn hái tamoong ống la tâng dỡi nâi sâng. Ki máh ntrớu hái táq dŏq têq hái cỡt kia yỗn dỡi tamoong ntun, cớp dỡi tamoong nâi cớp dỡi tamoong ntun? Nhũang lứq parnai Yiang atỡng hái la cóq sa-âm samoât samơi. Án pai ma bữn cũai noâng sa-âm samoât samơi, ki alới la samoât ĩn tanang dống, khâm khéc lứq. Alới sa-âm samoât samơi, alới ki la trân pai alới la táq yỗn bũi pahỡm Yiang Sursĩ. Alới cóq sa-âm samoât samơi. Alới ki la cỡt kia lứq yỗn Yiang. Ki ma hái sa-âm ma dŏq cỡt kia yỗn Yiang la parnai Yiang pai ntrớu? Cóq táq ranáq o. Yuaq tâng Yacỡ pún 2 rana 14 pai: Khân lứq hái sa-âm ma tỡ bữn táq ranáq o, ki ntrớu? Ŏ́c sa-âm ki tỡ bữn kia ntrớu. Ariang parnai Yiang pai ki, tỡ bữn táq ranáq o, ki ŏ́c sa-âm hái tỡ bữn cỡt kia ntrớu, tức la ŏ́q kia lâng yỗn Yiang, ŏ́q kia yỗn hái. Cỗ ngkíq hái sa-âm, hái cóq táq ranáq o. Hái tỡ ễq táq noâng ranáq sâuq, ĩn tâng rana 21 pai la ntrớu? Khân cũai aléq dáng rưoh ĩt ŏ́c o cớp tỡ ễq táq ranáq sâuq, cũai ki la samoât tangan moat dŏq miar yỗn Ncháu tâc án chơ. Khân lứq dỡi tamoong hái ma lứq tamoong ma hái viaq tễ ranáq sâuq, hái táq ranáq o ễn, ki Yiang Sursĩ án sẽ dŏq hái miar dŏq án tâc hái. Yiang tâc dỡi tamoong hái. Cớp ŏ́c bar ễn ma dŏq cỡt kia yỗn Yiang la hái cóq cutóng táq ranáq yỗn Yiang. Phau-lô tâng ntốq nâi la Ti-mô-thê, Phau-lô pai neq: Khân ranáq ntrớu Yiang Sursĩ yỗn mới táq, cóq mới cutóng táq níc ranáq ki. Cớp tâng Cô-rin-tô 1 pún 15 rana 58 pai ntrớu? Cóq anhia cutóng táq níc ranáq Yiang Sursĩ. Ngkíq sễm ai ơi, cóq anhia sa-âm samoât samơi. Chỗi yỗn ngê canŏ́h radững anhia. Cóq anhia cutóng táq níc ranáq Yiang Sursĩ, yuaq anhia dáng ranáq ntrớu anhia táq yỗn Yiang Sursĩ tỡ bữn ŏ́q kia. Hái táq yỗn Yiang Sursĩ, hái táq ranáq Yiang, cutóng táq ranáq Yiang ki cỡt kia yỗn Yiang há, ma cỡt kia yỗn hái há? Hái cũng sẽ bữn cóng yỗn hái. Hái tỡ bữn ŏ́q cóng yỗn hái. Khân lứq hái táq ranáq yỗn Yiang, ki hái cũng la sẽ bữn cóng. Cỗ ngkíq hái cóq cutóng táq ranáq Yiang. Parnai Yiang pai hái cóq cutóng la táq yỗn Yiang Sursĩ sẽ bũi pahỡm. Ma hái táq ranáq Yiang ma hái tỡ bữn cutóng, ki ranáq ki Yiang tỡ bữn bũi. Hái táq ma pasier panhôt, parnai Yiang pai. Cỗ ngkíq hái cóq cutóng. Ŏ́c pái ma hái cóq táq dŏq têq cỡt kia yỗn Yiang la ntrớu ễn? Ỡt tanoang o yáng moat Yiang. Ĩn tâng câu 22 pai ntrớu? Ma cóq mới chuaq ngê neq: ỡt tanoang o yáng moat Yiang Sursĩ, sa-âm samoât samơi. Sa-âm ki hái rien chơ hỡ. Ỡt tanoang o yáng moat Yiang Sursĩ, tanoang o yáng moat Yiang Sursĩ. Nâi la ranáq ma la Yiang atỡng con acái Yiang, dŏq cỡt kia yỗn Yiang ki hái phải táq tanoang. Tễ ranáq cớt toâq ranáq toâr la phải tanoang o yáng moat Yiang. Parnai Yiang pai tâng Châm Ngôn pún 11 rana 11 pai: Cũai ca tanoang o atoâq ŏ́c bốn yỗn dống vil, ma cũai ca loâi ki talốh dống vil la na láih parnai pai. Tâng Châm Ngôn pún 21 rana 3 pai la: Khân hái táq ranáq tanoang tapứng cớp pĩeiq, ki hỡn tễ hái chiau sang yỗn Yiang. Khân lứq hái chiau sang yỗn Yiang ma tỡ bữn tanoang tapứng, ki lứq samoât ŏ́c chiau sang ki tỡ bữn cỡt kia ntrớu yỗn Yiang. Ma hái sang tanoang tapứng yỗn Yiang, hái táq ranáq Yiang tanoang tapứng, ki hái tỡ bữn ngcŏh ntrớu, yuaq hái táq tanoang tapứng choâng moat Yiang. Lứq samoât Yiang chuai hái, cớp dỡi tamoong hái cỡt kia yỗn Yiang, khân lứq hái táq lứq tanoang tapứng choâng moat Yiang. Ŏ́c pỗn ễn ma hái tamoong nŏ́q ma cỡt kia la parnai Yiang pai cóq ayooq níc yớu. Tâng rana 22 nâi pai: Cóq anhia ayooq níc yớu. Ayooq níc yớu. Dỡi tamoong la ma bữn ŏ́c ayooq, ki dỡi tamoong ki la cỡt kia lứq yáng moat Yiang. Parnai Yiang ma patâp ŏ́c toâr lứq la ayooq Yiang cớp ayooq cũai, án bar parnơi. Cũai aléq la parnai Yiang pai hái cóq ayooq ma ĩn hái ayooq tỗ hái? Sếq náq nhêng lang, Yiang ớn hái cóq ayooq ma ĩn ayooq tỗ hái, sếq náq? Noau dáng tỡ bữn? Sếq náq cũai ma Yiang pai ma ayooq samoât ĩn ma ayooq tỗ mới? Sếq náq, há? Cứq sâng ma sỡng la samoât bar náq. Noau, há? Parnai Yiang pai hái cóq ayooq yớu ĩn hái ayooq tỗ hái, ki la noau? Cũai. Muoi la hái ayooq noau? Lacuoi hái, án ki pai pe, án la yớu. Bar la ayooq noau? Muoi la hái ayooq lacuoi hái machớng hái ayooq tỗ hái, bar la hái ayooq yớu machớng hái ayooq tỗ hái. Bar tỗ nâi. Muoi la lacuoi hái, bar la yớu. Tâng Ê-phê-sô pún 5 rana 28 pai ki hái ayooq, nhũang lứq la hái ayooq lacuoi hái samoât hái ayooq tỗ hái. Mathia pún 19 rana 19 pai la hái ayooq yớu, cóq ayooq machớng tỗ hái. Bữn bo léq hái tỡ bữn ayooq lacuoi hái tỡ bữn? Bữn tỡ bữn? Hái tỡ bữn ayooq lacuoi hái, bữn tỡ bữn? Bo hái ralỗih, bo hái sâng ũan, sâng nsóq ki ntrớu, ki ma pứt ki hái ayooq tỡ bữn? Pứt ki hái ayooq noâng, tỡ bữn têq pai tỡ bữn ayooq. Ki khân ki, tâng tỗp sa-âm Yiang la machớng ki tê, tâng parnai Yiang pai cóq hái ayooq níc. Bữn noau tâng tỗp sa-âm hái nâi ma pai cứq têq ayooq ma mpoaq nâi, cứq têq ayooq ma mpiq ki, cứq têq ayooq ma ai ki, bữn tỡ bữn? Sễq Yiang táh lôih hái, khân lứq hái bữn mứt pahỡm ki. Ma sễq Yiang yỗn hái tâng trỗq pái: Dŏq muoi dỡi tamoong ma cỡt kia yỗn Yiang, ki hái cóq bữn ŏ́c ayooq. Tâng Cô-rin-tô 1 pún 13, rana 1 toâq rana 3 pai ntrớu? Khân lứq hái táq dũ ramứh, hái chuai yớu, hái la dáng nheq ngê Yiang ma pai ntrớu, ma pứt chíq ŏ́c ayooq, ki ntrớu parnai Yiang pai? Bữn kia tỡ bữn? Kia ntrớu loâng dỡi tamoong hái? Ma án pai lứq, cứq yỗn crơng cứq chuai cũai cadĩt, tỡ la cứq chiau yỗn noau chŏ́ng chíq tỗ cứq, ma cứq tỡ bữn bữn mứt ayooq ki, cứq tỡ bữn cỡt kia ntrớu. Cớp parnai Yiang pai la tỡ bữn lơi ntrớu. Samoât ĩn la parnŏ́h, tỡ la parkéh sar sâng. Tỡ bữn cỡt kia ntrớu loâng dỡi tamoong hái, khân lứq hái ma tỡ bữn bữn ŏ́c ayooq. Cỗ ngkíq hái tamoong tangái nâi, hái táq ranáq Yiang, nhũang lứq la hái cóq bữn ŏ́c ayooq. Cớp parnai Yiang pai, parsốt tháng la cóq hái ỡt ratoi níc cớp yớu. Án pai tâng nâi: Cóq hái bữn ŏ́c ratoi. Cóq hái bữn ŏ́c ratoi, ayooq yớu, ỡt ratoi níc cớp yớu. Nâi ŏ́c patâp sa-ữi lứq tâng Tân Ước. Yê-su la patâp. Yê-su pai bốn lứq yỗn cũai léq ca radững ŏ́c ratoi, cũai ki la con acái Yiang Sursĩ. Cớp Phau-lô patâp sa-ữi ntốq lứq yỗn cũai sa-âm. Tâng Rô-ma pún 12 rana 18 pai: Cóq anhia ratoi, manoaq ratoi cớp manoaq. Cớp khân têq, anhia ratoi cớp nheq tữh cũai. Tâng Cô-rin-tô 2 pún 13 rana 11 pai ki: Cóq manoaq ratoi cớp manoaq, chơ Yiang Sursĩ lứq ỡt cớp anhia, cớp ayooq anhia, cớp yỗn anhia ỡt bán sũan ien khễ. Ki ma sa-ữi náq lứq con acái Yiang hái, hái yoc dáng tamoong nŏ́q yỗn têq cỡt kia yỗn Yiang. Ki parnai Yiang atỡng hái, hái cóq rien. Hái cóq rien ngê Yiang nâi. Tâng Ti-muthê 1 pún 4 rana 8 pai: Khân hái táq ễp rien yỗn tỗ hái cỡt bán rêng, ŏ́c nâi bữn kia bĩq, ma khân hái táq ễp rien ngê Yiang Sursĩ yỗn mứt hái cỡt pacái lứq ễn, ŏ́c nâi bữn kia yỗn dỡi tamoong sanua, cớp dỡi tamoong ntun tê. Khân lứq hái ma rien parnai Yiang, hái puai ngê Yiang, hái tamoong puai loah ngê Yiang nâi ki, parnai Yiang pai hái sẽ bữn kia lứq yỗn dỡi tamoong sanua cớp dỡi tamoong ntun, cỡt kia yỗn Yiang, cớp cỡt kia yỗn dỡi tamoong hái. Cỗ ngkíq sễq Yiang catoaih hái tâng pún tâm nâi. Hái dáng la dỡi tamoong hái la cakéh lứq, hái tamoong tâng cutễq nâi la cakéh lứq. Cỗ ngkíq hái chỗi tamoong ống yỗn hái sâng, ĩn Phau-lô pai cứq tamoong la cứq puai ngê Yiang, ma cứq cuchĩt la bữn kia yỗn cứq, ma ma men la cứq tamoong la cỡt kia lứq tâng máh ranáq cứq táq. Sễq Yiang chuai hái yỗn hái têq la cỡt kia yỗn Yiang, têq la Yiang tâc dỡi tamoong hái cỡt kia yỗn Yiang lứq la cũai thâu. Parnai Yiang pai lứq cũai thâu la Yiang yoc ễ tâc nheq. Cóq têq dỡi tamoong hái la kia, hái dỡi tamoong hái ki, án pai tâng nâi la samoât ĩn tangan mâng, hái lứq kia ntrớu loâng, ki ma khân lứq hái ma bráh o choâng moat Yiang, hái chiau yỗn Yiang ki, dỡi tamoong hái la bữn cỡt kia nheq choâng moat Yiang. Cỗ ngkíq sễq Yiang catoaih hái tâng pún tâm nâi, cớp Yiang tâc dỡi tamoong dũ náq hái, yỗn dỡi tamoong hái cỡt kia yỗn Yiang. Tỡ bữn lâm lai, ma hái tamoong ma tỡ bữn cỡt kia yỗn Yiang, ki parnai Yiang pai ntrớu? Yiang sẽ kil, Yiang sẽ pơi, Yiang sẽ táh dỡi tamoong hái. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai dũ náq anhia. Cứq sễq nheq parnai. Amen.